خدا، حاضر حاضری ءَ شدگاں، با کھے چھیا دھک نہ، ید دھکے شدگاں، سامی کہ صاحب، ہاں۔ غلام۔ میں کدا تک چاچا۔ میں تو جی صاحب۔ تنهنجو FIR ۾ نالو فقير لکيل آ، تون ڌچو ڪندو آ، ڌاڳا ٻاڳا ڏيندو آ ڇا؟ مان چيو نه صاحب. پوءِ مان چيو سائين مان ٻروچڪي زبان ۾ شاعر هان. ها. شعر ٺاهيندو هان، پوءِ مان کي ماڻهو فقير سڏيندا آهن. ڇا جا شعر ٺاهيندو آ؟ مان چيو سائين الله جو صفت، نبي جو صفت، علي جا شعر، ماڻهن کي هدايت، ڪاٿي ڀوڳ چرچي جا به هڻندو هان. علي جا شعر اٿئي؟ مان چيو ها سائين. ڪهڙو؟ مان چيو سائين هڪ ڪوٽ خيبر مرحب سان وڙهيو. پوءِ ڪير ڏاڍو ٿيو؟ جو هينئر ۾ امتحان آ ڪري. ها. مان چيو سائين علي کان ڪير ڏاڍو ٿيندو؟ هو شير خدا. ٻيو؟ ٻيو مان چيو سائين يا احد جي لڙائي آ يا بدر جي لڙائي آ، 12 ورهين جي عمر ۾ عمرو سان وڙهيو. مذهب ڇا رکندو آ؟ ها، جي. اللہ قدرت بی حاجی، او ہمے کلارک کہ کار ءَ نہ با۔ ہاں۔ جج ہمایا صحیح گنجگا، اے صحیح بی زبار۔ ریڈر ءَ تاریخ۔ شدگاں آسمان لوگ ءَ، ہاں۔ پٹیل خط کے لاڑو ہے۔ ہاں۔ ضرور ہے، پٹیل کے لاڑو ہے خط۔ خبر صداقت ہے کہ شیعہ مذہب نے۔ ہاں۔ ضرور شیعہ۔ ها، ڀلا يار، صحيح ڪم ٿيا. بس ويٺي ڏهجي ٻڪري، بيٺي ڏهجي اٺ، جيڪو ڪڍي واءُ، تنهن کي ڏجي پٺ. حاجی، مندیشی رند بی۔ ہاں۔ حاضری بی، شدگاں حاضری ءَ۔ تڪ لو چاچا آيو آ؟ مان چيو صاحب، سائين جن جو ڪورٽ جو حاضري آ، مان ڪيئن نه ايندس؟ چئي ڪوڙو ٿيو آ. مان چيو ها صاحب، ڪوڙو؟ ها، ڪوڙو ٿيو آ. مان چيو ڇو صاحب؟ مان حاضري تي آيس، مان ته صحيح ڪيو. چئي نه، انهي ڏينهن مان توکان مذهب پڇا ڪيو، تون مان کي نه ڏسيو. مان چيو صاحب تون پڇا ڪئي، مان تون پنهنجي آفيس، اعليٰ آفيسر، تون پنهنجي ڪم ۾، ڪورٽ جي ڪم ۾. مان کي ريڊر تاريخ ڏيندو آ، پوءِ منهنجو بيهڻ ته ڪم ناهي. اڇي ڏاڙهي ته مان کي پوليس ٿي ڪٽي، طاقت آ پوليس جي. مان چيو صحيح، ويس. هاڻي چوين ته توکي ٻڌايان. ها. مان چيو سائين هڪ عرض آ. چئو. مان چيو هي ڪلارڪ وڪيل صاحب جو آواز بند ڪر. توکي وڻي ته واهه، نه وڻي ته پوءِ چئو، مان بس ڪيان. ها بابا، چئي ماٺ ڪيو ته غیر فقیری شیرندا۔ ہاں۔ مان چيو صاحب، میݙا مذہب شیعہ ہے، پاک مذہب ایہا ہے، یا مذہب دین کا ݙیا ہے، یا پاک پیالہ پیا ہے، حبدار علی دا تھیا ہے۔ صاحب میں یاد علی کوں کیا ہے، میکوں حیدر ہتھڑا ݙیا ہے، جیں خیبر لوٹ لیا ہے۔ رنگی رنگ بݨاتا ہے، ذات سید کا آتا ہے، میں سید ذات سنڄاتا ہے، میں عشق علی دا چاتا ہے۔ جݙی حیدر شیر ساماتا ہے، میرے 12 عمر آتا ہے، جیں سِر عمرو دا کاتا ہے۔ میکوں یاد علی ݙینہہ راتا ہے، علی سخی لکھ داتا ہے، جیں رنگ رحیم کوں لاتا ہے، میں فیض علی کنے پاتا ہے۔ نیک حاجی تکانی چماں میں کدا ہر۔ ہاں۔ میں فیض علی کنے پاتا ہے۔ صاحب آکھ رحیمو مست ملنگ، نہ چھکیساں چرس نہ پیساں بھنگ، مرشد میݙا علی اڑبنگ۔ ہکل ساں جیں ڈراتھا ڈرنگ، جیں نال کفاراں کیتا جنگ، مار کفاراں کیتس تنگ۔ علی لاتا دین کوں رنگ، مسلمان کفار دا کیتس دنگ۔ صاحب خیبر وچ تھیا ہا جنگ دا سایا، مرداں آ میدان ملہایا۔ صحابی سب اتھاں ہا خیبر وچ، کہیں پیر نہ پایا، نبی پکاریا حیدر آیا۔ دلدل کوں علی عرش اݙایا، پیغمبر کوں سلیمان سݨایا، سئیں مبارک تئی کوں حیدر آیا۔ سلیمان جنت دا ٹکٹ چایا، شیر علی ابو طالب ڄایا، تھیا حیدر اتوں رب دا رایا، اللہ علی کوں شیر بݨایا۔ صاحب ہک دم حیدر دیر نہ لایا، کوٹ خیبر کوں علی اٹھایا۔ خیبر وچ علی مچ مچایا، مرحب دا سِر وڈھ وکھایا، ہکل نال کفار کمبایا۔ کافر چھوڑ کفر کوں کلمہ چایا، کلمہ پڑھایا، علی نبی دا دین ودھایا۔ صاحب پتہ سدھ ہے، اے گوشیں، صاحب پتہ ہے علی کتھاں ڄایا؟ اماں کعبے دا طواف کیا ہا، اماں کوں آ خیال چایا، اماں کھڑ تے دعائیں منگایا۔ کعبے دا در رب کھولایا، علی کعبے منجھ ڄایا، حور پریاں سہرے ڳایا۔ خود جبرائیل نفیل وڄایا، عرش فرش کوں خوشی چایا۔ 14 طبقاں ہی سݨایا، حیدر آیا، حیدر آیا، حیدر آیا، شیر خدا دا علی ڄایا، علی دا منکر چھائی پایا، جیں آپ دے محکوم تو بھی لایا۔ حاجی اللہ قسم ہک دا کھڑو بیتا، چئی بیشک تو حیدری۔ بیانانی روش بیزا، اودا دو وکیل اسا۔ ہاں۔ پھر انتلا امان۔